दो भाई हगा। अरे। प्रेम घणो। हाँ। पण मोटा होया जणो हो गयो ब्याव। ब्याव। ब्याव होयो तो बेटो देरोणी जेठोणी आपस में बणे नी। अरे। लुगाई रे नी बणे जणो दुर्गा जी कऊं करो? न्यारा हो जावो। ओई इलाज है, बीजो कोई इलाज नी। हाँ। बेरो खोदा दो, पाणी खारो परो निकळे तो पाछी कोई JCB मशीन लान पाछो बुरा दो। अरे। और कोई मेळे जाऊं ने बळदों री जोड़ी लाऊं। अरे। और कुटार परी निकळे तो पाछो मेळो आवे तो बेच दो। हाँ। लुगायां तो यूं वे कोनी। हाँ, बिके थोड़ी महाराज। ते जणो दोई भाई होया न्यारा। अरे। एक बीजे रो मुंडो देखणो नी चावे। अरे। जेड़े मोटोड़े भाई रे सोरे रो हगपण करने आया गिनायत। हाँ। मोटोड़े भाई री लुगाई के, देखो। हाँ। ए गिनायत सो आया। हाँ। पण थारो नैनकियो भाई आपणे घरे नी आणो चाहिजे। नी आणो चाहिए। के हो, हो, नी आवे। अरे। अन परो आयो थारो भाई घरे, हाँ। तो ओ हगपण हूँ राखूं नी। अरे। उण के गैली ए, भाई ने लावण री बात करे, हूँ तो मारे भाई रो मुंडो ही देखणो को चाऊं। हाँ। हमे उणे तो प्रेम भाई भाई रे, पण लुगावड़ी ने कीकर समझावणो। अरे। मेहमानों ने रोटियों जीमान रात रो गियो है नैनके भाई रे घरे मोटोड़ो भाई। अरे। के देखे, थारी भाभी री एड़ी आदत है। हाँ। थारी भाभी रो एड़ो ई ओंगो है। अरे थारी भाभी रो एड़ो ई हबाव है। हाँ। तू थारी भाभी होमे भाळजे मती। अने हेले रो हाके रो काम राखे मती, मेहमान आयोड़ा, मारूं घड़ी घड़ी गोता खाईजे कोनी। हमे ते जणो नैनकियो भाई हूरजी किरण काढ़ी। हाँ। मेहमानों रे बीच में आन बैठो, हथाई करे, अमल कसूंबा करे। अरे। जेड़े मोटोड़े भाई री लुगाई ने ठा पड़ियो। हाँ। आपरे टाबर ने बुलायो, टाबर ने कह दियो, थार पापा ने बुला। हैं? के थार पापा ने बुला। अरे। थे कहता नी थारो भाई नी आवे ने आपणे घरे कीकर आयो? अरे। के गैली ए, बिगर कायदे आयो, बिगर मोन आयो, आपां क्यों हेलो करने गया? अरे। आयो तो सो नी बैठो। हाँ। के सो बैठो, पण अठे मेमाणों रे भेळो रोटियों जीमने नी आणो चाहिजे। अरे। के हो, हो, नी आवे। हाँ। हमे भाई रे तो भाई ने बात कियोड़ी। हाँ। के थारे मेमाणों रे भेळो बेन कऊं लूंदो हलवो खावणो? थाळी लेन पहाड़ी बे जाजे, घी घातणो मारे हाथे। अरे। हमे ते जणो मेमाणों ने रोटियों रो हाको कियो ने भाई, नैनकियो भाई लोटो लेन फटाफट भाई-सेणों रा हाथ धोवाड़े। अरे। लुगावड़ी री नजर पड़ी, थे कहता नी थारो भाई नी आवे ने ओ तो ओंगणे आयो रो। कीकर आयो? गैली, सो आयो तो आयो सो, पण अठे है को काम करे आयो तो, देख मेमाणों रा हाथ धुवाड़े। अरे। के हाथ सो धुवाड़तो, पण मेमाणों रे भेळो रोटी जीमणे नी बेणो चाहिजे। अरे। नी तो मारे बाप सो, थाळी में धूड़ परी नाखूं। हैं? उणे के धूड़ नाखण रो काम कोनी गैली, जीमणो के टाळ जीमे। अरे। हमे आपणे अठे सिस्टम कम है, नईड़ में सिस्टम है। अरे। एक मेमाण आए तो माटी री बाड़ी होवे। हाँ। माटी री बाड़ी हूँ घी घाते। अरे। हमे मेमाणों री थाळी माथे ते जणो गंवां री रोटियों, माथे देसी खोंड। अरे। अने मोटोड़ो भाई है बाड़ी हूँ घी घाते। हाँ। घी घातन आयो भाई री थाळी कने। अरे। जोयो ने लुगाई है आड़ंग में पड़ कीकर डोळा काढ़े। अरे। ज्यों चिड़ियोड़ी डोळा काढ़े। अरे। इणे के रे मारे भाई ने घी घातणो नी कीकर? ते जणो आंगणे में मूंग पड़िया था, पाथरा कियोड़ा। अरे। मूंगों पे तिळकियो, आखड़ खान पड़ियो है थाळी रे माथे, बाड़ियो कर दियो पड़ते ही ऊंधो। अरे। घी हूँ भर दी थाळी। हाँ। कोनों माथे सिले है, घी जावे मूंगों में। अरे। लुगाई के ओ टाबरों रा बाप, घी ढुळे न मूंग खराब वे। अरे। के थूं कळप मती, होच मती कर भाई। भाई रे मन भाई भायो, बिगर बुलायो आप ही आयो। आयो। हैं, भाई रे मन भाई भायो, बिगर बुलायो आप ही आयो। अरे। अरे अड़बड़ियो तो होयो कऊं, घी ढुळियो तो मूंगां मांई। ए गैली ए, हगळा सो सोपड़ीजता, पछे तड़के रो काम करे। हाँ। तो भाइयों में प्रेम होणो चाहिए। अरे। कैसो बाप सूं बैर, कैसो भाई सूं झगड़ो। झगड़ो। कैसो नीच को संग। हाँ। नीच आदमी री कदी संगत नी करणी। कैसो नीच को संग, कैसो ऊंच घरां हासो। हासो। ऊंचे ठिकाणे जान किणी घरे हसणो नी। अरे। और है वेश्या रे घरे कदी आराम नी फरमावणो। अर वैरी रे घरे कदी आराम नी फरमावणो। अरे। के है कैसो ऊंच घर हासो। अरे। और कैसी वेश्या की प्रीत, कैसो है वैरी घर वासो। वासो। बैठा नागणी छेड़िए, पूंछ पटक पाछा फरे। फरे। अरे बेताल कहे सुणो नर विक्रम, इतरा काम मूरख करे। मूरख करे। तो लिखे महात्मा, केवे है, कैसी ससि बिन रैण, कैसो भोण बिन पगड़ो। पगड़ो। अरे कैसो बाप सूं बैर, कैसो भाई सूं झगड़ो। ससि केवे चंद्रमा ने। अरे। रात्रि वक्त वे, तारों रे बीच में चंद्रमा नी वे तो रात शोभायमान वे कोनी। और भोण के हूरजी ने। अरे। हूरजी उदय नी वे तो रस्ते री जाणकारी होवे कोनी। और लिख्यो भी महापुरुष। अरे। मंदिर वे न मों पुजारी नी है तो मंदिर हूनो। मठ है न मों महंत नी है तो मठ सूनो। गांव है न गांव रे मों गांव धणी नी है तो गांव हूनो है। दरखत ऊभो है न माथे पत्ता डाळा नी है तो दरखत री शोभा वे कोनी। और तालाब कितनो सुंदर बणियोड़ो है, तालाब में पाणी नी है तो तालाब री शोभा वे कोनी। वे नी। और महापुरुष लिखे अरे। कि घर कितनो सुंदर बणियोड़ो, अरे। घर में लुगाई नी है तो घर हूनो है। और करोड़ों री संपत्ति है, अरे। पण घर में औलाद नी है, हाँ। बेटो नी है तो माया सब अलूणी है। अरे। केवे, ससि बिन सूनी रैण, ज्ञान बिन हिरदा सूना। सूना। और बिन पूत परिवार, पात बिन तरवर सूना। अरे। और बिन महंत मठ सूना, नृप बिन नगरी सूनी। सूनी। और बिन दंत गज सूना, हंस बिन सरवर सूना। अरे। अरे घटा सूनी बे दामणी, कवि गंग कहे सुण शाह अकबर, घर सूना बिना कामणी। कामणी। तो महापुरुष केवे, अरे। केवे है कि अगर है भोण नी उगे तो रस्ते री जाणकारी नी वे। होवे कोनी। और है बाप हूँ कदी वैर राखणो नी। और भाई हूँ कदी झगड़ो करणो नी। क्योंकि भले वे बैर, पण रहणो भाइयों में। भाइयों में। महात्मा लिख्यो भी, भाइयों भाइयों में तो प्रेम रहणो चाहिए। अरे। और भाई भाई आपस में कदी लड़ना नी चाहिए। लड़नो नी। महात्मा लिखे, भाइयों भिड़तों थकों घर घड़ियों में जाय। जाय। इको कमरा। सीटी, सीटी का आवे भाई। है भाइयों भिड़तों थकों घर घड़ियों में जाय। अरे। अरे बड़ियों सूं बोरा करे ज्योंरी जड़ियों उखल जाय। जाय। आड़ंग घणो अजीब, बिन बादळ बरसे नहीं। अरे। अरे भाई साला घणी सपूत, पण भीड़ भाइयों बिनों भागे नी। भाइयों री भीड़ तो भाई ज भांगे। भाइयों भागे, बीजे ऊं नी भागे। हाँ। और भाइयों भाइयों ने तो प्रेम वेणो चाहिए।